Mino-giizhigad giinawaa. Biidaasigekwe indigoo. Oshki-ikidowinan noongom. Bezhig ikidowinan. Minikwe. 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 Weweni idan, giinitam. Mii gwayak. Idan, minikwe, giinitam. Ahaaw. Babi ginda, minikwe, giinitam. Onizhishin. Niizho ikidowinan noongom. Giziibiigininjii. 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 Weweni idan. Giziibiigininjii. Giinitam. Mii gwayak. Idan, giziibiigininjii. Giinitam. Ahaaw. Bababi ginda, giziibiigininjii. Giinitam. Ahaaw. Mii gwayak. Niso ikidowinan noongom. Wiisini. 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 Weweni idan. Wiisini. Giinitam. Idan. Wiisini. Giinitam. Ahaaw. Bababi ginda. Wiisini. Giinitam. Ahaaw, onizhishin. Gidaa-aabajitood i'iw noongom ikidowinan. Gidaa-ojibwem i'iw ikidowinan noongom. Ahaaw. Giwii-izhichige na i'iw? Iishpin giwii-aabajitood i'iw, giziibiigininjii, wiisini, minikwe, niwii-waabandaanan i'iw, iishpin giwii-wiisiniyang, giziibiigininjiiyan, wiisiniyang, miinawaa minikweyan. Ahaaw. Mii sa i'iw noongom, giga-waabamin.